সো, আমি গিথানকরাংত হারপানি মনিয়ার, হাদিহান যে মণিপুরী ইউনিটি বুলে যে কনভেনশন আহান যে শিলচরে যেহান অয়া গেলগা, যেহান মানে মহাসভা য়ৌ অছিলা। এহানর মাতুঙে গিথানকে সমাজর স্বার্থ কতিহান আদায় অইল বা কতিহান সমাজ সুরক্ষিত, সমাজর স্বার্থ সুরক্ষিত বুলে গিথানকে নিংকরুনি? এহানর যে গিথানকর মতহান হারপানি মনিয়ার। হায় দে, থ্যাংক ইউ, অজয়। মোরাংত অপিনিয়নহান নেনারকা, আনারকা বুলে। পয়লাকারা গেনতে মি মাতে দিং, তি যদি মোর অপিনিয়নহান আংকরর যেহানর গজে আমার সমাজরতা কতি স্বার্থ অয়। এহানাত সমাজর কোনো স্বার্থ না আছে। এহানাত কতগো মানুর স্বার্থ আছেতা। একমাত্র স্বার্থহান আছেতাই তানু ফটো তুলে পারেছি পেপারে, ইয়া সোশ্যাল মিডিয়াতে তানু নিজর কতহান অ্যাচিভমেন্ট, এহান অ্যাচিভমেন্টহানো কিহান, মণিপুরর সিএমগলো অছে। কিন্তু সামাজিক হিসাবে তানু আমারে কিহান দিলা উহান আমি এবাকা পেয়া না হারপিলাং। আর এক কথা আমি ইন শর্ট ফর্ম মাতানি মনাউরি, কোন মহাসভারে তি রেফার করলে অজয়, মি না হারপিলু। এরে মহাসভা দাপা, দুহান দাপা, মানে, আহা, এহান রামকৃষ্ণ সিংহ যে মহাসভা দাপা। আচ্ছা, হায় দে, হানতে যেহানরে স্বপনদা আছি গিতা আছি, আছি দাপাহান। হায় দে, হায় দে, উহানরে আমি ধর, মোর মতে মি বাবুরিহান মহাসভা উহান। মহাসভাহানো ইয়াও তেবি তিন চারিহান মহাসভা নুকুলিয়াও তুমি ইউনাইটেড অনা নুয়ারেছো, পয়লা তুমি গরগ ঠিক করো। তার পিছে গিয়া তুমি বাহিরর মানুর লগে ইউনিটিতে অইয়া। ইউনিটিতে হাব্বির লগে দে অইয়া। আজি মণিপুরগর সিএমগর লগে তুমি ইউনাইটেড অই হাব্বির লগে। কিন্তু আজি মণিপুরগর সিএমগই আয়া মাতে পারতে গেতা আমার মানুরে যে তোমারে আমি এতদিন রিকগনিশন নাদলাং। এবাকাত্ত Bishnupriya Manipuri are also indigenous people of Manipur। আজি তানু আমার যতহান রাইট আছে, তানুরতাও অতহান রাইট আছে। আর তানু আজি মণিপুরে হমিতে তানুরতা ইনার লাইন পারমিট নাও লাগতই। যেতা বুলে, যেতা যেতা আমার ফ্যাসিলিটিস আছে, উহান আমারে দিতই বুলে তা লিখিতভাবে দেছেতা? যদি দেছে, উদে মহাসভায় আমারে দেহাক। নাইলে মহাসভারে আমি রিকোয়েস্ট করুরি, আমার এরে কমন মানু এতারে তুমি ক্ল্যারিফাই করে দেই যে কিহানর গজে বেস করে তুমি ইউনাইটেড অছোতা। হ্যাঁ, ইউনাইটেডতে কিহানাত, না পার্টিকুলার ইস্যু আহানলো ইউনাইটেড অছো। এহানতে জবর মানে লাজর কথাহান যে আজি সো কল্ড প্রেসিডেন্ট, সো কল্ড জেনারেল সেক্রেটারিয়ে মাততারা যে আমি সিএমগলো টটরিয়া আমি হাব্বি মণিপুরী অর্গানাইজেশন ইউনাইটেড অইলাং। কিহানর গজে ইউনাইটেড অইলাই? আজি আমার মানু বিষ্ণুপুর, যেহান মণিপুরে আছিতাই, তানুর মেইতেই টটরানি লাগের, তানুর কোনো ফেসিলিটি না পিতারা, যত লেইরাপা মাতলেগা লাগে, আমার মানু হাব্বি লেইরাপা। আজি উতারকা বুলিয়া তুমি কিতা করলাই? তোমার এতে আমি নিক্কাও দেহিয়ার, গিয়া গিয়া ফটো তুলে তুলে লগ তাকে আইলাং, আমি এতা করলাং। কিন্তু আজি পেয়া আমার মানু যেতা আছি, উতারে গিয়া তুমি লগ দরেছোগা? না, আজি পেয়া তুমি মহাসভাত্ত গিয়া কোনো তানুরে সাহায্য আহান করেছো? কারণ এরে রিসেন্টলি যেহান মণিপুরে যেহান মানে কনফ্লিক্টহান, উহানাতে মেইন জাগাহানতে বিষ্ণুপুর নাই। আমার মানুরে গিয়া তুমি খবর লছোগা, নাও লছো নাই। আর তুমি এরে কি, তুমি এহান অজয় মি কথা আহান মাতিং। খানি আহান ক্লিয়ার করিং, মানে, দাপা আহানতে গেছিলাগা। এ দাপা খানি কয়েকদিন আগে মণিপুরে গেছিলাগা। বিষ্ণুপুরেও গিয়া তানু খানি মানুলো উনাইলাগা। আমার মানুলো কতিহান উনাছিগা, উহানতে মাতা নানা। আচ্ছা। কিন্তু ওপর মানে যেতা দল সংগঠন আছি, উতার লগে উনাই বারো মণিপুর সিএমগরে তানু উনাছিগা। আচ্ছা, না, না, উহানতে মিউ দেহেছু। কিন্তু আজি যে বরাক ভ্যালি যেহান অই মানে পেপারে যে দেছি যে আমি ইউনাইটেড, উহান হারপানি মনে এতা কিহানর গজে ইউনাইটেড অছিলা। হ্যাঁ, ইউনাইটেড অনাহান অইলে ফার্স্ট ইউনিটিহান কুম্বাকা অনা লাগতই, যেবাকা মণিপুরে, মণিপুর গভর্নমেন্টে আমারে রিকগনাইজ করতই as indigenous people of Manipur। আমি আসামে আছি, কুম্পিত আছি, উহান য়ারিহান নাগই। আজি আমি বুক খুলিয়া মাতানি পারিক যে আমি মণিপুররতা। মাতিয়ারও আমি ডরপা ডরপা মাততারা। আমার শৌ বালা, যেতাও বালা। তো উহান য়ারিহান, বারো মহাসভারে মি মাতে দেনা মনাউরি যে তুমি নিয়াম পাবলিকলো না খেলিও। আজি অজয়র চ্যানেলগর থ্রুলো, আইবিএম পৌরর থ্রুলো মি মাতে দেনা মনাউরি যে বহুত অইল, কারণ মানু আজিকালি হাব্বি শিক্ষিত, হাব্বি অ্যালার্ট, এমাটিক মানুরে ঠকা ঠকা ফটো তুলে তুলে, ফটো তুলরাইতা হুদ্দা। আজি পেয়া কিহান করে পারেছো? হ্যাঁ, পয়লা তুমি তিলই। পয়লা তুমি এরে মহাসভা ফ্র্যাকশন অছো, এতাই তিলই, তিলই, তুমি গরগই না তিলবার মানু, মানুর লগে তিলনি। মোর অপিনিয়নহান তি যদি ইন শর্ট ফর্ম হারপানি মনার, এতা দিজ আর অল মানে শোস। হারপিলে? আর মানে যেবাকা ফাঁসলে আরকাউ আগরে ফাঁসানি। হারপিলে? হানতে মহাসভা বুলতে মি, মানে অফ ক্যামেরা আমি যেহান টটরলাং যে তানু রুতেবার মাততারা যে তানু মহাসভায় না হারপাছি, কতগ গেছিগা অনা এরে মিটিংহানাত, রাইট? তে মহাসভায় কিসাদে না হারপিলাতা? উপেইত জেনারেল সেক্রেটারিগ আছে, উপেইত প্রেসিডেন্টগ গেছেগা, মহাসভায় কিসাদে না হারপিলাতা? তো these are all mockeries, তে মোর অপিনিয়নহান নাগই, মোর পাবলিকর অপিনিয়ন আজিকালি কোনো ইন্টারেস্ট নাও দিয়ার। আমি এতা রাইট এবাকা আমি নিজরে নিজে আমি প্রুফ করাত উবাছি। পয়লা তুমি তিলই, তির পিছেদে সিএমগর লগে মানে করানি, উহান মি খালকরুরি, আর যদি তি কিতাও আংকরানি মনার। গিথানকে, যেহান এরে মহাসভা যেহান দাপা, যেহান গেছি, এতা যেহানর বাজে মা সিদ্ধান্ত আহান লছি, গ্রেটার মণিপুরী কমিউনিটি হঙনি বা তানু তিলনি, ইউনাইটেড অনা যেহান, এহান গিথানকে সমর্থন করুরি না? না, আমি এসাদে ইউনিটি নাও মনাও। মোরে তোর গরে ইজ্জত না দিয়া, বাহিরে মানুরে প্যান্ডেলে ডাহিয়া বিয়াত উহানতে না। তি মোরে যদি তি ইজ্জত দেনা মনার, তি তোর গরে বহুয়া তোর লগে খৌয়ানি লাগতই। মণিপুরর লগে উহান আমার সিচুয়েশনহান। হারপিলে? তানু গেছিগা হানতে কিহান, বাহিরে রিপোর্টার সম্মুখে ফটো তুলানিকা গেছিগাহান। এহানাত কোনো, কোন কোনগই আমি এবাকা পেয়া মাতে পারতাং এতা, এবাকা আমি মণিপুরে গেলে আমার ইনার লাইন পারমিট যেবাকাউ তে না জানি। উতালো মানে মেইন ইস্যুসতে উতা নাই, উতালো একটা তুলানি নাই। তুমি ফটো তুলানিকা বুলিয়াতে কতগো মানুরে মহাসভার কতগো মানু আছি, ইউনিটি অনাহানতে খারাপহান না অয় কিন্তু, হ্যাঁ, অজয়, ইউনাইটেড আমি আসামর লগেও ইউনাইটেড অই হাব্বির লগেও, উহান খারাপ না। কিন্তু কিহানর গজে অছি উহান আমি হারপানি মনিয়ার। প্রশ্নহান এহান। তুমি হুদ্দা আসামে হাব্বিয়ে আমব্রেলা তলে থাকলে ইউনাইটেড অছি, এবাকা বীরেন সিংয়ে যে মাতেছেগা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, পাঙাল মণিপুরী এতা আমি আকতা। তি আসামে আকতা বুলরতা, না মণিপুরে আকতা বুলিয়া আমারে সেম ইজ্জত উহান দেরতা, উহান আমার। গিরকেতে কোনো মণিপুর য়ারি নাদলো। আসামর য়ারি দিল। আসামেতে তা মণিপুরর সিএমগ আসামে আয়াদে কি আগর দো ইয়াতা। য়ারি য়ারিহান মাতুরিতা। হ্যাঁ, উহান য়ারিহান বারো আজি অজয় মি এন্ড করানি মনাউরি, আমারে আংকরর ইয়া অপিনিয়ন তিলনাত লাগে সত্যিও বালা, তোর চ্যানেল আগ চলার। কিন্তু আজি অ্যাকচুয়ালি এরে যে ফ্র্যাকশন অছেতাই ও টটরানি থক। টটরানি আজি পেয়া অত আগরা অই কেস দিয়া চলতে আছে না, এসাদে সমাজহান। হ্যাঁ, দুঃখ লাগে, আর না খেলিও, এহান মি মাতানি মনাউরি, এরে মহাসভারেও মাতানি মনাউরি, বারো সো কল্ড আমার স্বপনদা গিরেও মাতানি মনাউরি, এরে রামকৃষ্ণ, কিতা নাং? রামকৃষ্ণদা না? তানুরেও মাতানি মনিয়ার, তোমার নিজর পলিটিক্যাল ক্যারিয়ারকা, তোমার নিজর পাবলিসিটিরকা তুমি এটলিস্ট মানুরেলো না খেলিও। এহান কিন্তু আমার রিকোয়েস্ট। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Thank you so much. Thank you.